Hus, daut Programm, wua wie vetalen von Famieljeläwen. Un Tina, vondoag woa wie vetalen von daut Famieljeläwen, woo sikj daut haundlen deit un woo wie Tiet toopnämen, Elren met Kjinja. Wie weeten, daut väle Menschen, dee sajen, daut dee kjennen nich Tiet toopnämen, dee kjennen nich Dinja toop doonen aus Famielje, wäajen et kjemt soo dia. Oba daut es nich emma, woo daut es. Wie kjanen Menschen, waut nich sea väl Jelt haben, oba dee nämen Jeläajenheiten, wua dee kjennen, un waut dee haben, toom Tiet toopnämen aus eene Famielje, un et jeit daut sea scheen. Un daut jeit to seenen, wan wie no dise Lied kjikjen doonen, daut dee haben een Verhältnis, dee haben eene Vebinjenis, daut schient sikj soo, aus dee haben daut jelieet, wan eenem wee deit, daut deit dän aundren wee, wan eena Freid haft, dan haben dee aule Freid. Opp irjent eene Wies haft daut Famieljeläwen sikj vemescht, daut et goot es fa an. Un daut haundelt sikj nich om Jelt. Right. Un soogoa wan Jelt nich daut Problem es, waut ons trigjhoolen deit, wie wonen nu en soone Tiet, wua et bloos gaunz eefach es, en eene selwje Stow sennen met de Famielje, oba kjeen Verhältnis haben met eenaunda. Wie sitten doa opp onse Phones un wie haben ons eenet, waut wie doa doonen, un doa es werkjlich kjeen Verhältnis tweschen ons. Fa dee von junt, waut veleicht wundren, waut wie meenen met een Phone, de eenje von junt daut nanen veleicht een Handy ooda een Mobielkje. Oba emmahans, daut es een Phone un wie haben onse Dinja, wua wie aun kjikjen doonen, aun Facebook ooda aun veschiedne Dinja. Un dan haben wie dise, onse eene Jemeenschoft met Menschen, wäa wie veleicht meist nich mol kjanen, oba de Lied, wua wie met toop wonen, haben wie weinich Verhältnis, wäajen wie sent drock. Right. Met dise Dinja, waut ons bloos eefach wajchhoolen, eena vom aundren. Wie vetiefen ons en Dinja, waut werkjlich nich soo väl aunhoolen aus waut de Famielje wudd sellen. En de Werkjlichkjeit es, aus et Jelt kost ooda nich, daut es nich de Punkt. Wäajen de Bibel, dee lieet ons eefach, daut wie sellen aus eene Famielje toop oabeiden. Horch mol, waut et sajcht en 5. Mose Kapitel 6, de 6. un de 7. Varsch, daut sajcht es dit: De Wieed, dee ekj junt vondoag jäw, sell jie nie nich vejäten. Schoapt june Kjinja opp met dee, rät von dee, wan jie em Hus setten, wan jie reisen, wan jie junt dol lajen un wan jie oppstonen. En aundre Wieed jesajcht, daut wie sellen de Jeläajenheit nämen, waut wie haben aus Elren un Kjinja toop, toom onse Kjinja waut lieren. En disem Faul es et von Gott sien Wuat. Un ekj gleew, daut jeit wieda aus daut, jo, Gott sien Wuat, oba wie haben veschiedne Dinja, waut wie onse Kjinja motten lieren. Wie motten äa Charakta lieren, wie motten äa lieren, woo unjarenaunda Verhältnis to haben. Un daut fangt eefach aun met Maun un Fru un waut wie met onse Kjinja doonen. Mie es daut interessaunt, wua hee sajcht, wan wie oppstonen, wan wie toop äten, wan wie toop gonen, daut sent auljemeene Dinja, waut wie Dach fa Dach doonen, wua wie daut Verhältnis kjennen haben, wua wie daut kjennen oppbuen, daut darf nich irjentwaut Besondret sennen. Daut kost nuscht. Kloa. Daut es bloos eefach de Tiet, waut wie aulmols aul haben. Soo dan aule Doag zemorjes, wie stonen opp, wie moaken Freestikj reed, wie kjennen ver Freestikj, kjenn wie eene korte Aundacht haben, eene perseenelje korte Aundacht Tiet haben, wie kjennen met de Kjinja eene korte Aundacht Tiet haben, un wie kjennen Freestikj haben doa. Bie ons aum Desch woat väl jenobat. Jo. Aus ekj oppwaussen deed, wie wieren foaken sea stell tus aum Desch. Wie sauten ons dol, wie heewen ons daut aule aum Buck aun, un dan, wan wie foadich wieren, dan jinjen wie vom Desch. Un daut wia nich de Städ, wua eena wudd aule Sorten von jet Fäa haben un vetalen un Grimaussen rieten. No, daut wia nich. En Werkjlichkjeit, aus ekj oppwuss, dan wudd daut nich sennen sea goot aunjenäm wast. Oba bie ons em Hus, doa woat et väl. Jo. Bie ons em Hus, daut, wua de Vetal werkjlich vondoag kjemt, wua onse Kjinja sikj loosloten doonen, wua wie ons loosloten doonen. Un Tina, ekj un du, wie doonen de Vetal nich soo leiden aum Desch, wan hia, hia wie von onse Kjinja. Doa moakj wie, waut en äare Hoaten aunjeit. Un daut jeft ons een bät een Aufläs von wua dee sent un waut an interessieet un waut dee to doonen. Oba Tina, doa sent soo väl Dinja, waut wie kjennen doonen. Un wie haben een bät Ideeen. Un näakjstet Mol, wan wie hia sent, dan woa wie dee vedroagen. Soo, bloos toom wadahoolen, Famieljeläwen, daut es eene goode Jeläajenheit, toom eefach Vebinjenis haben. Un daut darf nuscht kosten, daut kaun omsonst sennen. Oba de Tiet, waut wie haben, daut kjenn wie waut doonen met onse Kjinja, daut wie an halpen, daut dee kjennen en Charakta wausen un daut dee kjennen lieren, mau rajcht woo befriet to sennen, wan dee kjikjen no ons aus Elren, woo wie ons aufjäwen eena met dän aundren. Soo, Tina, dankscheen fa vondoag. Bitteschön. Un fa die aus Toohorcha, Tookjikja, dankscheen un bat näakjstet Mol. Gott met die.